A hmasain unau sak le thlang, sim le hmar a umhai popo inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Vawisuna Manipur hmun hran hrana chanchin a tlangpui hriet theihai ang ang report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain eini Manipur-a Zo nauhai ei khawsakna le ei chengna hmun hran hranahai thil ditum lo inkapna amanih, bomb puok amanih, hienghai hi hril ding a um naw a. Amiruokchu Central Force le Police haiin search operation an neina a Churachandpur District a hmun tak an hril naw a chu bomb le detonator hai hieng ang vel hi an man ti thu hi a ni a. Chun ei chengna Manipur-a Churachandpur khawpui sung le a se vel haia duty thawtu ei nupuihai kha vawizan chena chanchin KSO, Zomi Student Federation ti haiin thusuok an hung siem a, inthoka ei hriet danin nupui ruol duty hai kha an chawlsan ta ti kha hriet a ni a. Amiruokchu Saidan tieng sawng vela chu nuhai vawizan chu an la duty niin ei hriet bawk a nih. Zan curfew a pangngaiin a fe a, zan tieng dar 6 inthoka zing dar 5 chen vawizan hunahai khawm tleirawl hawk lak le pasal zu du ruol le damdawi inruithei thaw kawtthler vela mawi naw taka umhai kha Central Force le Police zan duty haiin an man tawl a, lampuia hai an mung tam a, an rung zanga hmawlin an hlap zawt zawt a nih. A zun che che pawl khawm um an tih. Thu awi lo, nu le pa thu awi lo, ram le hnam suk hmingse pawl, hienghai hi mipui ta dinga ei hmelma an ni ti kha hre ngei ta. Ei nauhai, nu le pahai khawmin ei veng fimkhur a ngai a nih. Tuhin curfew, zan curfew hi an la sunzawm pei ding ringa um a nih ti kha chanchin ei lo hriet dan a ni a. Chun ei chanchin dang, Meiteihai an chengna hmun hran hranahai Central Force le Police haiin search operation an neina a, Meitei ram hnuoi mi KCP Moyon an tihai hi mi panga an man a, an kuta inthokin pistol tieng silai tawi pahni le a mu le an man ti kha hriet a ni bawk a nih. Annihai rawi hi mipui vantlang dawrkai sumdawng le sawrkar sinthawhai kawla pawisa thaw luia khawntuhai an ni ti kha hriet a ni bawk a nih. Chun Meiteihai mo pakhat a hnung tienga kir nawk, amiruokchu a chungchang thu la hril fie lo. Kha nu kha mi pakhat len loin ngaizawng a, a ngaizawngpa kha Meitei ram hnuoi mihaiin an hrem a, a mung tam a, thing hmawla an vuok a, inel ngawi ngawi a, a um lai a thlalakhai khawm a video hung viral hmu dingin a um bawk a nih. Central Force haiin Police hai le search operation an neina hmun hran hrana zani ta kha niin ei thudawngna chun a hung hril a. Hmun thuma Meiteihai silai 12 man pek an ni tiin a hung hril a. Chuonghai chu Imphal West Langol Housing Complex quarter number TA 42 hi lai hmuna inthokin SLR pahni, magazine pahni a mu sawmhni hni a thun sip sa, INSAS rifle pahni, magazine pahni le a mu sawmhni hni a thun, chun semi machine gun SMG pahni, chuonghai chu a magazine le a silai muhai le an man ti thu kha hriet a ni bawk a. Kumbi Hautak an ti. Hi tienga Tuiring, Langza tieng hnai, Khalai Tlang bawk vel kha niin an hril a, hi taka hin 303 rifle pakhat, a mu le a magazine le 12 bore ulbun pakhat, a mu 16 le. Chun Jiribam tienga Meiteihai umna tieng bawk niin an hril a, hi lai hmuna hin SLR pahni, INSAS pathum, chun INSAS pathum, magazine pathum, SLR pahni, magazine pahni, hienghai le hin vawisun silai, tuta automatic silaihai ngawt hi, hienghai hi 10 le 303 rifle pakhat le ulbun pakhat le an man a nih ti thu kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun Imphal-a NIIT registrar an ti a, a hming hi KH Tomba. Ama le a thawpui mi palihai chu KCP PWG hai, hienghai hin an kuoma ni 5 sunga hung in-report dingin warning an pek a. Hi ni 5 sunga hung in-report naw a ni chun kan hmuna taphawta kan that ding a nih tiin warning an pek a nih. Warning petu hi KCP PWG-a an spokesperson Chingkhei Nganba a ni a nih. Ama hin a hril peina chun March ni 27 zan khan KH Tomba ina hin grenade kan va sie a, thuziek le kan maksan a na. Vawisun ni zena an hung inpuong a, an hung in-report naw leiin hieng ang hin hma lak a nih tiin video viral hai khawm hmu dingin a um bawk a nih. Chun thu dang nawka chun hi Kuki-Zo Council hai Ministry of Home Affairs-in Delhi tienga inbe dinga a kona chungchanga Manipur-a hnam hran hran hai, Kuki, Hmar, Paite a tu tu khawm, khanghai khan consultation meeting dam an nei a. Ieng angin am hotuhai hin hma la hai sin ṭha nga ta tiin khang ang khan inbiek rawnna hai an nei hnungin Kuki-Zo Public Meeting Declaration an hung siem a. Kuki ṭawnga an hung ziek hai kha eini Hmar ṭawngin ei thei ang angin ei hung inlet a na. Tuta Public Meeting Declaration hi point pariet a ni a. Pakhatna chu hnamin ei tum tak separate administration ei hmu hma khat chu chawl lovin ei bei zing ding a nih. Pahnina a, India sawrkar le inremna thuthlung chieng tak le felfai taka zieka sie thlap a ni hma chu Kuki-Zo haiin ei ram sak chungchanga hin Meiteihai ei ram sunga zalen takin an hung lut naw ding a nih. Free movement regime Meiteihai an nei thei naw ding a nih. Ei khap tlat ding a nih. A pathumna, separate administration ei hmu hma khat chu mipuiin thei tawp suoin nawrna ei nei pei ding a nih. A palina, tu el khawm ni sien, mani mimal hamṭhatna ding zawngin Government of India hotuhai le an inbiek ding a ni nawh. Pangana, Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla-in Arambai Tenggol hai an hmupui ṭuma Kuki-Zo hai separate administration pek ni naw ni hai tia a lo intiemna kha a sut nawk ding a nih. A parukna, ram le hnam venghimtu, volunteer, ramri le frontline-a duty hai hi Central Force hai le Police haiin an man a thieng naw a nih. Man an tuok vai a ni chun SP le DC-in maw phur an tih. Pasarina a, Kuki-Zo nauhaiin Manipur-a ei tuorna le ei mitthli kithlakna hai po po hi inhmusak lo thawin Government of India hin kan nuom naw sain inremna hi an mi siem luipui ding a ni nawh. Chuong anga an mi thaw tum a ni chun Manipur-a BJP sawrkar hi kan boycott ding a nih. A parietna, Kuki-Zo nauhai political demand, separate administration, union territory with legislature, hmu hma khat chu kan bei zing ding a nih ti hi vawisuna a tlangpuia ei hei hriet thei ang ang public meeting declaration-a an hung hril hai ei hriet ang anga ei hung inlet hai an ni a, a kim tawk naw el thei. Chun a tawpa ei hung hril nuom nawk chu ei hotu le ei ṭhuoituhai hi mihriem ve bawk an ni a, fel famkim an ni bik naw a ni ti kha ei renga ei hriet ka nuom a. Chuleiin ei hotu le ei ṭhuoituhai hnam tina mihai hi sawiselna ding le demna ding el zawng lovin, iengtin am kan hnam ṭhuoitu kan hotuhai, ram zalenna dinga thei patawp suotuhai hi iengtin am ei ṭhangpui thei ding a na, iengtin am ka ṭhangpui thei ding a na tia einihai khawmin ei thei tawp suoa ei support-a an kaisa ei lo veng pek kha a ṭul a nih. Chuleiin ei hotuhai hi demna ding zawng lovin thei tawp suoa hma tienga ei ta dinga thil ṭha lem an hung nawr suok theina dinga mipuihaiin ei renga hnam tinin ei ṭhangpuia ei support hi a ṭul a nih ti kha ei hriet dingin ka hung hril nuom a. Hi ei hriet a, Israelhai khawm kha Nineveh khawpui Israelhai hmelma kha an suol taluo a, an suolna khan van a ur a, Pathien a lungsen a, hrem a tum kha a na. Nineveh khawpuia umhai kha chu Gentile, ringlo mi, misuol, Pathien nei le Pathien be khawm an ni naw a, milim pathienhai le pathien tirdakum tak takhai bia khanga umhai kha an ni a. Pathienin hrem a tum a, amiruokchu an sim chun ka hrem naw ding a nih tiin zawlnei Jona kha a tir a. Zawlnei Jona khawmin Israelhai kumkhuo hmelma, Israelhai mi sukrinumtu hi ngai Pathienin hrem raw se tiin Pathien thupek kha zawm nuom lovin a zam hmang daih a, Tarsis tieng khan. Amiruokchu a chanchin kha hril sei naw ngai ta, Pathienin a thil tum chu a sukhlawtling tho tho a. Jona kha a nuom le nuom naw thu hril lovin Nineveh khuoa khan Pathienin in suol in sim naw chun tuvanthawka ni thum sungin a hrem ding cheu a nih tia va hril dinga Pathienin a tir ang khan, Nineveh khawpui kha mi tam tak umna a nih. Ei hriet dan dem chun ni thum lam zet a nih an ti a. Tlan pumin Nineveh khawpuihaiin in suol in sim naw chun Pathienin tuvanthawka ni thum sungin a hrem ding cheu a nih a hei ti a. Tlan puma thu hril nei nei kha an lal ropui taka inthawkin an pasie tak chen khan an suol an sim a, saiip puon an sil a, an lua, an lu sipa pilvut an phul a, Pathien hmaa khan inngaitlawmin khang khan suol simin an um khan Pathienin a ngaidam a, a hrem tum khawm a hrem dal a nih. Chuong ang chun einihai khawm Pathien dit zawnga ei um a, ei suolhai ei sim a ngai a nih. Chuleiin vawisun ni chen hin kohrana Pathien buona mitthli puma ṭawngṭai hlakhai, hienghai ṭawngṭaina lei hin Pathienin ei chunga zangaina a suklang a nih a. Ei hriet a, tuva Pathienni liem taa Myanmar rama lirinhning khom kha hei ngaituo ni chun, Myanmar sipaihaiin mipui sawrkar, Aung San Suu Kyi sawrkar an peithlak a, khang khan mipui lenin nawra nasa takin hieng ang hin sipaihai nunrawngna leiin mipui tam tak nunau, naute, pitar putar an ti chuong naw, bomb an thlak khuma silaiin an kap a, mi tam tak an indo kum thum sung hin mi a sing tel an thi ta dingin ring a um a nih. Pathien ṭi lo hnam an ni leiin Pathienin a hrem a, lirinhning nasa takin a sawi a. Mi tu chena ei hriet thei dan den chun 2,400 chuong ruong an hmu ta a, a hliem khom 4,000 an chuong ta a, hmu zo lo khom mi tam tak an la um a nih an ti a nih. Chuong sa khom chun an rama hieng ang an buoi lai khom hin Min Aung Hlaing sawrkar hin a ram mipuihai chunga, a ram pasalṭha volunteer-hai le a ram sipaihai, mipui sipaihai chunga bomb nasa takin a thlak ti khom vawisunhai khom chanchin ei hriet a nih. Khang ang kha an la na. Chuleiin einihai khom Pathien dit zawnga ei um naw a, ei suol ei sim a, Pathien tieng ei nghat naw chun, Pathien hin mihriemhai hi ama tieng ei nghat theina ding chun a mi hrem ṭeu, mi tam tak hringna channa dinga hremna hi Pathien ta dingin iengtik lai khomin a um zing a nih ti kha hrein, Pathien tienga ei nghat kir a hun a nih ti kha hung hril nuom bawk a nih. Awle, vawizana dingin kha po khan intawptir ei ti va, Meiteihai an chengna hmun hran hranahai hril ding a tam, amiruokchu ei ta dinga thil ṭangkai an naw a, an ram hnuoi mi tieng panghai, a ram bai tieng vulhai ruok hi chu tulai hin khuol va bin tlak an hawi a, iengkhom an hung hril hi hriet dingin a um naw a nih. Awle, khanghai po a tlangpuia chanchin ei hung puong theihai an ni a, channel lo ngaithlatuhai, in rengin mangṭha ṭha ro, a lawm ie.